གང་གིས་ཐུགས་བརྩེ་ཉེར་བཟུང་ནས། ལྟ་བ་ཐམས་ཅད་སྤང་བའི་ཕྱིར། དམ་པའི་ཆོས་ནི་སྟོན་མཛད་པའི། གོ་ཏམ་དེ་ལ་ཕྱག་འཚལ་ལོ། དབུས་གཞུང་མངའ་སྡེ་ལ་དྭགས་ཀྱི་མི་དམངས་ལྷན་རྒྱས་གཙོས་པའི་ཧི་མ་ལ་ཡའི་ལྗོངས་སུ་མི་དམངས་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་སེམས་བསྐྱེད་ཤེས་ཡོན་རིག་གཞུང་ཚོགས་པའི་ཕྱོགས་ནས་ཇུ་ལེ་དང་བཀྲ་ཤིས་བདེ་ལེགས། ཀ་ས་དེ་ནི་ཚང་མས་མཁྱེན་མཁྱེན་པ་ནང་བཞིན་ང་ཏང་ཐོ་རེ་ང་ཏང་ཕྱི་ཟླ་5་པའི་ཕྱི་ཚེས་20་ཧ་ལེ་མེ་20་ནེ་དེ་ནི་ང་ཏང་ས་ག་ཟླ་བ་དེ་ནི་ང་ཏང་ཟླ་བ་ཁྱད་པར་ཅན་དེ་ནི་ང་ཏང་ནམ་རྒྱུན་འབུམ་འགྱུར་ཟླ་བའང་བྱོན་ནོག་ཧ་ལེ། དེ་ནི་ང་ཏང་འགོ་འཛུགས་སྐྱོད་དེ་དང་ཡོད་དེ་ནོག། སོང་པ་དེ་ནི་སེམས་བསྐྱེད་ཤེས་ཡོན་རིག་གཞུང་ཚོགས་པའི་ཕྱོགས་ནས་དེ་ནི་མི་དམངས་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་དེ་ནི་སྐུལ་མ་ཞུ་ཆེད་ལ་དེ་ནི་ཐོ་རེ་ནས་ང་ཏང་གདན་ས་བཀྲ་ཤིས་ལྷུན་པོའི་དེ་ནི་དགེ་བའི་བཤེས་གཉེན་ཆེན་པོ་རྒན་དཀའ་ཆེན་བློ་བཟང་ཤེས་རབ་མཆོག་གིས་དེ་ནི་ང་ཏང་བྱམས་པ་ སྙིང་རྗེ་དེ་ནི་བྱང་ཆུབ་ཀྱི་སེམས་ཀུན་ང་ཏང་ཀ་ཟུག་ག་ཐུགས་བསམ་སལ་དགོས་ཤེན། དེ་ནི་ང་ཏང་ས་ག་ཟླ་བའི་ནང་ཀ་ཟུག་ང་ཏང་ཐུགས་བསམ་བསྣམས་སེ་སྐྱོད་དགོས་ཤེན། དེ་སྐོར་ལ་དེ་ནི་ང་ཏང་ཐོ་རེ་ཚེས་པ་1་ནས་15་ཚུགས་པའི་ང་ཏང་བཀའ་སློབ་སྤྲོ་ཟབ་མོ་ང་ཏང་ཕེབས་ཤེས་ཟེར་ནོག། སྐྱོད་པ་མི་དམངས་ལྷན་རྒྱས་ཚང་མ་ལ་ལག་གཉིས་བཅིངས་སེ་ཞུ་བ་ཕུལ་ཆེད་ལ་དེ་ནི་ཚང་མས་ང་ཏང་རྒན་མཆོག་གི་དེ་ནི་བཀའ་སློབ་ཟབ་མོ་གསན་ཏེ་དེ་ནི་ང་ཏང་རང་རང་ཡི་དེ་ནི་ཉི་མ་རེ་རེ་ཐུགས་བསམ་མི་ནང་བོར་ཏེ་ཕྱག་ལས་བཟང་པོ་ཀུན་མཛད་ཆེད་ལ་ཚང་མ་ལ་ལག་གཉིས་བཅིངས་སེ་སྐུལ་མ་ཞུ་གནང་ཡོད། དེ་ནི་བདེན་པ་ང་ཏང་ས་ག་ཟླ་བ་མ་ཟླ་བ་ཁྱད་པར་ཅན་ཅིག་ང་ཏང་ཚང་མས་རྩིས་ནང་ང་ཏང་ཚང་མས་ཧ་གོ་གནང་ཡིན་ནོག། དེ་ནི་བདེན་པ་ཡི་ཟླ་བའི་ནང་དེ་ནི་ང་ཏང་ལུས་ཡང་ན་གཟུགས་པོ་ངག་ཡང་ན་ཁ་ཡིད་ཡང་ན་སེམས་ཡི་ང་ཏང་བསམ་པ་དང་ལས་སྤྱོད་ཕྱོགས་ཀུན་ཀ་ཟུག་ས་བཅོ་དགོས་ཤེན། དེ་བོ་མཁྱེན་ཏེ་བཅོ་ན་དེ་ནང་ནས་ང་ཏང་ཚང་མ་དེ་ནི་བདེ་སྐྱིད་དེ་རྩ་བ་དེ་ནི་ང་ཏང་བརྩེ་བ་བོ་གཞན་ཕན་བོ་དེ་ནི་ང་ཏང་སྙིང་རྗེ་བོ་ཡིན་པ་སང་དེ་ནི་དེ་བོ་ང་ཏང་ཀ་ཟུག་ག་ཡོང་དགོས་ཤེན། དེ་བོ་ཐུགས་བསམ་སལ་ཐུབ་ན་མ་ང་ཏང་ཧ་ལ་ཤེས་རྒྱལ་ལ་སྐྱོད་ཆེད་ད་བདེན་པ་ང་ཏང་འབུམ་འགྱུར་ཟླ་བ་ཞུ་བ་ནང་བཞིན་དེ་ནི་ང་ཏང་དགེ་བ་རྒྱལ་ལ་མང་པོ་བསགས་ཆེད་ས་ལེ། སོང་པ་སང་དེ་བོ་ཅིག་ཚང་མས་ཐུགས་ནང་བོར་ཏེ་ཚང་མ་ལ་སྐུལ་མ་ཞུ་གནང་ཡོད། དེ་ནི་གཉིས་པ་བོ་ཞུ་ཞུ་དེ་ནི་མ་སེམས་བསྐྱེད་ཤེས་ཡོན་རིག་གཞུང་ཚོགས་པས་དེ་ནི་ནམ་རྒྱུན་ཁག་ཅན་བཅོས་སེ་ཚང་མ་ལ་ཞུ་གནང་ཡོད། དེ་ནི་བདེན་པ་ང་ཏང་ད་ཕྲུ་གུ་ཀུན་ལ་དེ་ནི་གལ་མེད་དེ་ནི་ཨི་ཟླ་བའི་ནང་ང་ཏང་མང་ང་དེ་ནི་ནང་སེམས་སི་ཞུ་ནང་ད་སེམས་བཟང་པོ་རྒྱལ་ལ་ཡོང་ཆེད་སི་ཐོག་ག་ང་ཏང་གཟུགས་ཀུན་མཛད་ཐུབ་ན་མང་ང་རྒྱལ་ལ་སྐྱོད་ཆེད་དེ་ནི་ དྲིན་ཅན་ཕ་མ་ཡིན་འགྲོ་སློབ་གྲྭ་ཁང་དགེ་རྒན་ཡིན་འགྲོ་ཚང་མ་ལ་ང་ཞེ་ལག་གཉིས་བཅིངས་སེ་ཞུ་བ་ཕུལ་གནང་ཡོད། དེ་ནི་རྒན་མཆོག་གི་བཀའ་སློབ་ཀུན་ནང་ཕྲུ་གུ་ཀུན་ལ་ང་ཏང་གསན་བཅུག་ཅེས་ཉན་བཅུག་ཅེས་དེ་ནི་མཉམ་པོ་དྲིན་ཅན་ཕ་མ་དང་དགེ་རྒན་ཀུན་ནི་སང་གལ་མེད་དེ་ནི་ང་ཏང་བདེན་པ་ཨི་ཟླ་བའི་ནང་དེ་ནི་ང་ཏང་ཕྲུ་གུ་ཀུན་ལའང་དེ་ནི་མ་རྒྱལ་ལ་ ཨི་ཐུགས་བསམ་མི་ཡོང་བཅུག་ཅེས་ལ་བརྩོན་འགྲུས་མཛད་ཅེས་ལ་ཚང་མ་ཞུ་བ་ཕུལ་གནང་ཡོད། དེ་ནི་དེ་བོ་ཅིག་ཚང་མས་ཐུགས་སྣང་མཛད་ཅེས་ལ་ཡང་ཡང་ཞུ་བ་ཕུལ་ལེན། དེ་ནི་ཚང་མ་ལ་ཐུགས་རྗེ་ཆེ། ཇུ་ལེ།